Mẹ mấy con dân tộc chỉ biết nhìn và lắng nghe. Sao nào em? Thế còn đồng bào sao nhỉ? Đụ mẹ mấy đứa đồng bào, đụ mẹ nói mình là ăn thịt. Ai như mày ăn khoai, ăn lá mì. Em phải bảo là mấy con dân tộc chứ. Ai như mày ăn khoai, ăn lá mì. Đã xấu người mà còn xấu nết. Mẹ mấy con dân tộc chỉ Amâo djŏ ôh snei phung amai adei ah. Dlăng ti êngao siam mniê êdi, hlăm êlam ai tiê, êruai krip, êruai krông, êruai kram. Drei ƀuh hlăm êa ksĭ êa krông. Drei dlăng ñu ƀlia ta êa dôk đĭ anăn. Ƀri êa ñu khuôt, êa ñu hrŏ anăn. Drei ƀuh kpơ̆ng bris pơ dlông sĭt. Em tiê, đai pum, đai êruai, dŏ mâo đa boh tâo. Snei mơh mniê anei. Siam hlăm tač, hlăm ai tiê, hlăm amâo siam ôh. Snei kƀah klei hriăm, kƀah đa amĭ ama mtô lač. Nao mă bruă Bình Dương, Sài Gòn. Phung ayŏng amai adei drei thâo mơh anăn ñu. Ñu hruê anei, ñu lŏ đính chính, lŏ akâo klei pap mñai leh. Ƀiădah lĕ êgao mmông leh. Ƀiădah drei mnuih drei, mnuih dơ̆ng mơ̆ng tŭ mlan hriê hĕ? Mnuih mâo êjăn hĕ? Drei duah pia dân tộc đồng bào, ăn lá mì, ăn khoai mì. Snăn kâo čiăng mblang klei anei brei phung ayŏng amai adei drei hmư̆. Dân tộc arăng pia lĕ, arăng pia jih jang, tơmôn dân tộc Việt Nam, dân tộc Ê Đê, dân tộc Mnông. Nước ngoài ăt dân tộc mơh, dân tộc nước ngoài. Tộc anei tộc dih, arăng pia lu ñu, dân tộc ñu khác nhau. Arăng pia dân tộc, arăng dưi duah phân biệt ôh. Sĕ mniê anei, anei arăng pia anei chia rẽ. Phung ayŏng amai adei drei răng êdi boh blŭ drei, dơ̆ng mơ̆ng boh blŭ drei. Nao hriê ñu mâo klei truh tơl prŏng. Bi ñu lač đồng bào, mdŏ arăng pia đồng bào? Ƀuh drei hmư̆ ñu lač mơh đa đồng bào. Sĕ Buôn Ma Thuột anei, ƀuôn kăn krĭng kăn anei, ăn cơm đồng bào. Anăn gơ̆ đồng bào, Đà Lạt, đa Hà Nội, đa Tây Ninh, cơm Tây Ninh, cơm Đà Lạt, cơm Hà Nội, sĕ drei Buôn Ma Thuột arăng kơ đặt tên là tên người đồng bào, là cơm đồng bào, canh đồng bào, đa samô anei. Djăp mnơ̆ng anei ñu mâo, samô cơm Tây Ninh, si ngă djam mnơ̆ng djam tam ñu anei. Phung ayŏng amai adei drei čih hlăm Google leh anăn drei ƀuh, drei čih hlăm anăn tên đồng bào anăn, ƀuh djăp mnơ̆ng ñu mâo ƀơi anăn, đa hla ƀlang, đa djam trŏng, đa dăm sao tlê, djăp mta ñu mâo, anăn pia cơm đồng bào. Anăn gơ̆, anăn arăng đặt anăn, tên người đặt anăn, kâo čiăng mblang kơ phung ayŏng amai adei drei thâo hluh. Bi hla hbei ƀlang lĕ, djŏ hjăn Đê drei ôh ƀơ̆ng hla hbei ƀlang phung ayŏng amai adei hŏ. Kâo lač hĭ hlăm čar Indonesia, čar Malaysia rất là phổ biến klei ƀơ̆ng hla ƀlang. Êgao kơ Đê drei mơh ƀơ̆ng hla hbei ƀlang. Ka lač ôh hlăm siêu thị, hla ƀlang čhĭ mơam tiê hla ƀlang hlăm siêu thị. Ngă mă sa čăp điêt dhiêt đơ anei nah, ka bŏ đơ anei, đơ anei. Điêt dhiêt sa čăp dŭm ring ôh, iêu ring ñu iêu, ringgit ñu iêu. Hlăm 1 ring ñu lĕ prăk Việt Nam drei 5.500 ñu, prăk ñu lĕ mĭn mă 100 anei prăk ñu. Tương đương hŏng prăk đô prăk ñu, yuôm snăk prăk ñu. Drei djă mă 10 ring anei, 10 đồng anei. Djăp leh drei ƀơ̆ng aguah ưm truh kơ tlam 10 đồng anăn. Ka lač ôh čar Thái Lan anei. Ƀơ̆ng hla hbei ƀlang lu mơh, boh nik nak djăp čar mâo hơăi ƀơ̆ng hla hbei ƀlang. Ấn Độ ăt mâo mơh, Bangladesh anei ăt mâo mơh ƀơ̆ng hla ƀlang. Djăp čar ƀơ̆ng. Di ih anei ka tìm hiểu ôh, di ih anei phung dua čô anei, klei mĭn hlăm amâo siam ôh anăn. Nao Sài Gòn, nao Bình Dương, ya mĭn dah arăng amâo thâo kral lŏ dŏ Đê anei. Phung ayŏng amai adei drei dlăng anăn ñu tơ dlông anei. Kŏn ya kpŏk anăn ñu phung ayŏng amai adei hŏ. Anăn ñu tơ dlông anei, H'Duu Kbuôr, Đê ñu. Si ngă drei Đê mơh, lŏ blŭ hĕ, lŏ pia snăn leh. Ti dôk drei nao hriăm mă klei mĭn anăn? Arăng thâo di ih snei, lŏ amâo kai čiăng ƀô dơ̆ng ôh ai, arăng thâo klei mĭn ih amâo jăk ôh anei. Lŏ năm mlih hĕ, drei lŏ wĭt mrâo mơ̆ lĕ. Tơdah drei lŏ amâo wĭt mrâo ôh, hă ya mâo mnuih lŏ čiăng ƀô ôh anei. Jhat dưn mơh, jŭ dưn mơh, siam mniê mơh, kƀăt mniê mơh, klei mĭn lŏ amâo siam ôh, ya leh snăn. Ƀô hĕ. Hơăi mang di ih snei. Phung ayŏng amai adei drei, dăng Đê drei, đa djuê ana anei, đa djuê ana dih. Drei amâo čih yap ôh phung ayŏng amai adei hŏ. Phung ñu jăk hŏng drei, drei bi mguôp yơh, drei amâo chê ruah, pô mnuih anei, đa mnuih dih, đa jŭ, đa jhat, drei amâo chê ruah ôh phung ayŏng amai adei hŏ. Snăn ñu siam, ñu jăk, drei hdĭp snăn phung ayŏng amai adei hŏ. Snăn anei lač jăk kơ phung ayŏng amai adei drei dlăng video anei lu.